Tout moun, bèl bonjou, anjòdi dimanch 4 jwen 2023. Fòs é kouraj pou tout moun. Lèson 11 la ka kontinyé, prèmyé pati la, tanpon a Bondyé é mak a bèt la. É pou jòdi la, nou kay vwè an éta dè kenbé, an éta dè kenbé. Apokalips 7, vèsé 2 é 3, pasaj la pou nou sa gadé an lèspri an nou, ka di nou: É mwen vwè on dòt zanj ki té ka monté pa si ovan é ki té tini tanpon a Bondyé la ki vivan. I hélé épi on lavwa ki fò pou sé kat zanj la ki té trapé otorizasyon dè fè latè la é lanmè la mal. Pa mannyé latè la, ni lanmè la, ni sé pyébwa la, pa fè sa avan kè nou maké épi tanpon la fon a séla ki ka sèvi Bondyé an nou. Annou priyé, Papa. Papa, ouvè pòt a lèspri an nou. Wi, Papa, ou pé pousé pòt la paskè nou pa fèmé'y a klé. É rantré fè on bon nétwayaj adan lèspri an nou si tini biten a nétwayé. É an ka kwè kè toujou ni biten a nétwayé. Wi, fò toujou pasé on kout balé, monchè. San menm vwè, pousyè la ka rantré. É biten la pé gonflé. Wi, Papa, nétwayé, ou tin sa ki fo pou nétwayé. Kè lèspri an nou rèsté pwòp. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Nou ja vwè, adan Apokalips 14, vèsé 7, Bondyé hélé tout latè la a adoré Kréyatè la. Wi, i ka hélé tout latè la a adoré'y, paskè sé'y ki Kréyatè la. É sé mésaj a prèmyé zanj la. Adan Apokalips 14, vèsé 8, Bondyé ka di pèp a'y, panga a Babilòn, panga épi sistèm a rèlijyon la ki pa vré la, é sous a li sé Babilòn pasé la. É sa sé mésaj a dézyèm zanj la. Adan Apokalips 14, vèsé 9 é 10, twazyèm zanj la, li ka di nou, panga nou adoré bèt la. I ka déklaré sa, ka rélé sa menm, épi on lavwa ki fò: Si on moun ka adoré bèt la é imaj a'y, é si i ka risivwè on mak si fon a'y oben si men a'y, i ké bwè, li osi, adan diven a kòlè a Bondyé. Nou kay li Apokalips 14, vèsé 12, é adan sa kè nou ké li la, a ki sé dé biten la ki tipik, si ou pisimé ki pwòp, kè nou ka twouvé si pèp a Bondyé adan sé dènyé jou la? É poukisa yo toulédé la yo enpòtan? Annou li Apokalips, donk, 14, vèsé 12. Yo la o sé sen la ki pa lagé an pon jan, ki ka gadé sé lòd a Bondyé la, é ki tini fwa la adan Jézi Kris. Adan lang grèk la, pou pasyans, yo ka di upomone. É méyè définisyon la kè nou pé bay sé kapab dè kenbé. Pou sé tan a lafen la, Bondyé ké tini on pèp ki ké rété fidèl pou li. Wi, fidèl douvan tousa ki kont li. Adan élèksyon, yo ka kriyé sa opozisyon. Wi, yo ké fidèl douvan tousa ki kont li é ki ka pèsékité yo épi vyolans. Épi gras a'y yo ké rézisté, monchè, yo ké tchenbé solid, ka mennen dé lavi ka kouté, wi, ka kouté Bondyé, é ki an gran fransé yo ka di santré si Bondyé, é plen épi gras. Wi, lavi a yo ké ka tounen alantou a Bondyé. Yo ké twouvé yo konsi yo òbitman alantou a Bondyé. É yo pé pa pati, yo pé pa chapé. Sé Bondyé ki ka atiré yo, sé Bondyé ki ka pèmèt yo rété la. Adoré Kréyatè la, kè nou ka twouvé adan Apokalips 14, vèsé 7, i ka twouvé totalman, nou ké di, a lòt bò la dè adoré bèt la, Apokalips 14, vèsé 9. Wi, yo pa si menm bò la menm, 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 yo pé janmen si menm bò la. É séla ki ka adoré Kréyatè la, sa démontré adan pèp ki ka gadé sé lòd a Bondyé la é ki tini fwa la an Jézi Kris. Apokalips 14, vèsé 12. Adan chiraj la final lasa, nou ja vwè sa. Sa ki an jé, sé èskè ou ti fidèl pou Kris, oben èskè ou fidèl pou bèt la? É tousa ka montré ki moun nou ka adoré. É saba la, ben, i ké an kè a gran chiraj lasa, antrè byen la é mal la. Alòs, an kay mandé zòt li Women 8, vèsé 1 a 4, ki ka di nou kè pa tini pon kondanasyon pou séla ki ka twouvé yo an Jézi Kris. Wi, séla ki pa ka viv dapré pwòp nati a yo, mé dapré Lèspri a Bondyé. Li tou sa. Li osi Éfézyen 2, vèsé 8 jis a vèsé 10, ki ka di nou kè sé pa gras kè nou sové. Wi, é nou pé pa fè sa si nou pa tini fwa-la. É sa pa ka vin dè nou. Sé on don a Bondyé. A, sa pa vin dapré sa nou ka fè. A, sé mwen ki fè, pa ni zafè a bat lèstomak. Mé wi, réyalité-la, sé kè sé Bondyé ki kréyé nou. Nou twouvé nou kréyé an Jézi Kris pou fè dé bon biten. Dé bon biten kè Bondyé préparé pou nou dépi lontan. Yo ka di-w an avans. É pou nou sa fè yo, i préparé sa an avans pou nou sa fè sa. É Kolosyen 1 vèsé 29 ka di nou, sé si sa kè mwen ka travay, ka goumé épi fòs a-y. Fòs a-y ki ka aji épi pwisans andidan an mwen. É donk, adan tou sa kè nou li la, ka nou ka aprann si sa ka bay lè ou ka viv on lavi épi fwa-la? Monchè, lè nou ka viv épi fwa-la, nou ka risivwè gras a-y. É sé lavi an nou la ka chanjé. Sé disip-la ki angajé épi Sovè-la, yo ké non sèlman risivwè fwa-la an Jézi Kris, mé yo ké tini osi fwa-la a Jézi Kris. Kalité a fwa-la a Jézi Kris pou sé tan a lafen-la, sé ké pou yo. Wi, yo ké pran-y pou yo. É kon Jézi li menm, yo ké rété fidèl jiskasèkè yo mò. Wi, lanmò-la pé ké déstabilizé yo adan fidélité a yo. Mézanmi, jiska ki dégré kè nou fidèl adan sé piti biten-la? Ka sa ka montré nou si jan kè nou ké fidèl lè ou vwè vré bout rèd-la ké rivé? Kon Lik 16 vèsé 10 ka di nou-y, é wi, sila ki fidèl adan sé piti biten-la, i ké osi fidèl adan sé gran biten-la. É sila ki koken adan sé piti biten-la, i ké osi koken adan sé gran biten-la. A pa mwen ki ékri-y, sé pawòl a Bondyé. É Bondyé pa ka manti. Annou koumansé pa sé piti biten-la, é lè ou vwè gran biten ké rivé, pa ni pwoblèm, nou ké an éta dè kyenbé. Nou ka bout konsa pou lèson-la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, san vou nou pa ayen. San vou nou pé pa fè ayen. Nou sé on yenyen san fòs. Wi, sé pwisans a-w ki ka aji an nou, ki ka fè kè nou pé gannyé. Paskè ou ja gannyé, ou pé pa pèd. Kè sa toujou rété an lèspri an nou. Nou pa tini a goumé kont chè-la é san-la, kon ou ka di, mé sé kont dé dominasyon, kont séla ki ka bay sé lòd-la, kont sé prens-lasa an latè ki an nwèsè, kont sé lèspri-la adan sé koté sélès-la. Alò, si ou ka kwè kè si ou ka goumé kont sé biten-lasa épi fòs a-w, ou ké gannyé, an pon jan. Rété fidèl a Bondyé, kwè an li, toujou kwè an li, pa lagé, kouté sé lòd a-y la, pa mèt dézòd adan sé lòd a-y la. Sa trè fasil dè adoré bèt-la é kwè kè sé Bondyé kè nou ka adoré, nou ja vwè sa. Tanpon a Bondyé, oben mak a bèt-la, an té anvi di ki mak dè fabrik kè ou anvi tini, kilès la nou anvi tini la, si kilès la kè nou ka panché la. Papa, mèsi paskè nou ka vwè bon kyè a-w, nou ka vwè kijan ou ka panché-w si pwoblèm-la, pou nou pa sa panché mové koté-la. Wi, nou pé trapé bobo, mé ou tini albiplas-la, ou tini létè-la. Sé adan farmasi a-w pou nou rété, panga nou pa alé adan farmasi a lòt-la. Olyé géri-w, mézanmi, sé enfèkté ké enfèkté-w. Sé tchouyé ké tchouyé nou. Ka fè nou konprann kè i ka pran swen an nou. Mèsi, Papa, pou jan ou ka okipé-w dè nou. Mwen priyé-w an non a Gason a-w. Sé sa menm.